ออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ อีพ่ออีแม่ พ่อหลวงแม่หลวง พ่อลุงแม่ป้า อยู่ตังบ้านตังจอง เวลาค่ำมาก็หมุนคืนมาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นใส่ชื่อว่ารายการสารธรรม ยามค่ำนะ ถ้าตอนบ่ายก็สารธรรมยามบ่าย บ่าย 3 นะ ถ้าค่ำนี่ก็สารธรรมยามค่ำ วันนี้มาปบมาปะกันเป๋นวันติดเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันติดนี่ตามปกติก็จะเป๋นรายการของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ต้าน ผอ. เฮาเนาะ แต่ตุ๊ลุงก็ได้รับไลน์เปิ้นเขียนส่งมาว่าขอตุ๊ลุงบริหารเวลาแตนแถมเจ๊า แถมวันนึ่งนี่นะ แถมค่ำนึ่ง เพราะว่าเปิ้นติดศาสนกิจจะได้ไปอบรมสามเณร นาคเนาะ นาคตี้จะบวชพุกเนี่ย นะ ตึงนาคน้อยนาคใหญ่เป๋นตุ๊เจ้าก็มีดอก มีเป๋น 20 ปายเอกอะเนาะ ปั๊บไปซักซ้อมไปอบรมนะ ตี้วัดดอนจืนนะ ตี้อันจะบวชกั๋นพุกเนี่ยกะ เปิ้นก็ไปซักซ้อมไปอบรมนะ ไปทำความเข้าใจนะ ไปเตสนา เนาะ ตึงผู้ปกครองโดยพระปี้เลี้ยงโดยเอกอะ ยังมีความสัมพันธไมตรีกั๋นนะ ยังมีความสามัคคีกั๋น อยู่ด้วยกั๋น 6-7 วันได้นะ 3 ถึง 10 นะ สิ้นสุดโครงการก็ 10 เมษานะ ฉะนั้นก็ตุ๊ลุงก็เลยได้รับฉันทานุมัติ อนุญาตจากอาจารย์พระครูว่าบริหารจัดการแตนกำเน้อ เอ็นะ ก็แตนกั๋นไปเนาะ ก่อนอื่นนี่ก็ขอบคุณสถานีวิทยุก่อนเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจานโมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ข้ามไปตังหลายดอยนางแก้ว คืนนี้ก็ไปไก๋เน้อ พี่น้องตังเวียงป่าเป่าเปิ้นก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย ขอบคุณป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อานงพรหมมินทร์ มอบหมายถวายเวลาหื้อกับครูบาอาจารย์มาเล่าสู่จู๋กั๋นฟัง บางตุ๊นก็เอาธรรมมาเตสน์ บางตุ๊นก็บรรยายต๋ามแต่เปิ้นถนัดเนาะ นะ ก็ฟังกั๋นไปโฮมข้าวเผาเนาะ ข้าวเผาก็คือข้าวแลง บางพ่องก็ก่ำลังทำอาหารก๋านกิ๋น บางพ่องก็กิ๋นข้าวกั๋นอิ่มหนำสำราญเรียบร้อย บางพ่องก็ยังเยียะก๋านมาบ่เถิงเต๋อ อี้นะเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุห้วยตองสักเนาะ วัดห้วยตองสัก ขวงเปาจ๋อมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็โซนใต้ สายใต้นี่ก็ฟังกั๋นไป แล้วก็คลื่นใหญ่คลื่นหลวง แม่ข่ายใหญ่เฮา สถานีวิทยุวัดฝายหินเนาะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็องค์ขะหลวงในเมืองนี่ข้ามไปหลายดอยปู้นเนาะ ติดปู้นน่ะ นะ เจียงดาวปู้น ต้องขอบคุณตังเจ้าหน้าตี้ตัวยเนาะ แล้วก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร บุญญาวาสเนาะ วัดบุญญาวาสวิหารตัวย อันนี้ก็เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นเถิงจ้องเถิงบ้านเนาะ วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม ก็มี เป๋นวันตี้ 2 เนาะ เป๋นวันตี้ 2 เมษานี่ เป๋นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพตัวยเนาะ บางตี้บางวัดหลายแห่งเปิ้นก็บวชเณรกั๋นว่าเนี่ยนะ เปิ้นถวายเป๋นพระราชกุศลตัวยเนาะ แต่ว่า เดือนเมษานี่ก็ตึงเดือนแล้วนะ ก็คือเปิ้นบวชกั๋น บางวัดก็ปอสิกไปแล้ว ก็แล้วแต่เนาะ เปิ้นบวชก่อนบวชหลัง ก็บ่เป๋นสังอะนะ โครงการได้เป๋นศาสนทายาทเนาะ เอาลูกหลานมาบวชตัวยเอกอะ ลูกหลานกั๋นได้บวชก็จักจูงป้อแม่มาตัวย นะ ไปจ่ายหาพระลูกพระหลานเอกนะ ก็ทำหื้อป้อแม่ได้เข้าวัดเข้าวา ก็ได้โผดป้อโผดแม่ตัวยนะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็มีบวชกั๋นหลายวัดอะนะ ช่วงนี้ก็บวชกั๋นหลายวัดหลายวา ตี้วัดดอนจืนนี่ก็วันพุกเนี่ยเนาะ วันพุกนี่ก็ไปกั๋นหมดอะ หลวงพ่อก็ไป ตุ๊ลุงก็ไป เพราะว่าเปิ้นจะบวชต๋อนบ่าย ตี้วัดดอนจืนนี่ก็มีอยู่ 20 ปาย แต่ว่าเจ้าภาพตี้เปิ้นฮับเป๋นเจ้าภาพตูนปั้น ตูนปั้นนี่เกินเป้าเป๋น 40 ปาย เกินเป้า แต่ละอ่อนบ่เถิงเป้าเนาะ ก็ว่ากั๋นไป แต่ป้อแม่นี่ก็บวชฟรีนะนะ เปิ้นเอาลูกมามอบก็ดีละ เพียงแต่ว่าอันนี้ตังนอกนะเนาะ ศรัทธาเจ้าภาพเปิ้นใค่ปิ้นอันเจ้าภาพโบสถ์ด้วยกันเนาะ ใค่โบสถ์ลูกแก้ว ใค่ปอย ใค่โบสถ์เนี่ยปิ้นเจ้าภาพตูนปันตูนปันนี่ก็เหลือจะหลายเนาะ ศรัทธา แล้วก็สังนี่เกินเป้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เน้อ วันพุธนี่เปิ้นก็จะแห่นาคโดยฮ้องขวัญกันเนี่ย แล้วก็โบสถ์แต๊ก็ตอนบ่าย นายอำเภอดอยหล่อมาปิ้นประธานเปิดงานกันเน้อ นางวาสนาบุญธรรมช่วย เปิ้นปิ้นนายอำเภอดอยหล่อเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาปัดฝุ่นแนวก้ามเน้อ เรื่องการลุงหอลุงเฮินเนี่ย ออกหอออกเฮินจะได้ตุ๊ ธนัญชัยเศรษฐี เปิ้นสั่งลูกเปิ้นนางวิสาขาเนี่ย จะไปปิ้นป้าย ปิ้นลูกป้ายคันตังเปิ้น เปิ้นลุงเฮินลุงต่างนี่แหละเนาะ เปิ้นก็ปิ้นอันก๋านสอนเปิ้น 10 ข้อก็หั้นเนาะ มันจะกำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่ากำสอนของป้อสอนลูกตี้จะไปปิ้นป้าย ปิ้น หยังเปิ้นต่างปูนนี่นะ เปิ้นมอบหมายธรรมะอยู่ 10 ข้อ คือข้อธรรมเปิ้นนะ ลองฟังก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ ปิ้นจะได้ กลัวมันรำคาญหูกับศรัทธาแหมนะ อ้าว บ่ได้ปิ้นกำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปิ้นโอวาทตี้ท่านธนัญชัยเศรษฐี ได้หื้อไว้กับนางวิสาขา นะ คือลูกสาวของเปิ้นนะ ก่อนตี้จะไปลุงต่าง ก่อนตี้จะไปออกเฮินมีเหย้ามีเฮินนะ ซึ่งก็ถือว่าปิ้นข้อปึงปรารถนาตี้ดีสำหรับสตรีแม่ญิงตังหลายทั่วไป จึงได้นำมากล่าวไว้ ณ ตี้นี้เน้อ นะ แม่ญิงตี้ดีเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ปิ้นแม่สี่เรือน ฮู้เฮินสามน้ำสี่ ว่าเปิ้นว่านะ ฮู้จักเฮินสามน้ำสี่ ฮู้จักหน้าตี้ของปิ้นสีสามีภรรยานะ สู อันข้าจะไปจัดก๋านนะ หอกเข้าพร้อมแล้วก็เรียบร้อยหมด อันนี้ปิ้นฮู้ในหน้าตี้เนาะ แม่ญิงก็ปิ้นแม่ญิงแต๊ๆ อย่างกำเก่าบ่า ก็แม่ญิง แม่ยัง แม่กระจังกุ่นโฮ แม่ตูดตาโก แม่คุณโคลุงลาง แม่ยางมาเหาะ แม่เลาะขอบโฮ่ แม่โหไก่ขม แม่จมบ่อแล้ว แม่แก้วตันใจ ความจริงมีแม่แก้วลืมก่อนก็มีนะ ศรัทธา อันนี้เอามาว่าหื้อมันโมน นั้นจะว่าภายเน้อ ศรัทธาเน้อ ว่าก็แม่ญิงอ่ะ ก็เดี๋ยวว่าปอจายหน่อยเนาะ มันจะว่าฮ้ายนะ ว่าดีนะ ปอจาย ปอจ้า ปอถ่ากินกับเม ปอตาเพอุพิ ปอทะลิแอวกาด ปอน้ำหยาดขอนกุ่น ปอน้ำตุ่นปากกุด ปอสุดขี้เหิด ปอเดิดเหมินผี ปอหนีแสนเตอ ปอเบอผ่ากูน ปอปูนไหลขีบ ปอกีบไหลกอ ปอยอไหลจั่น ปอขั่นไหลตา ปอหามาเติม ปอเหลิมด้วยคุณ นี่ ปอเหลิมด้วยคุณก็เหมือนกับปอออกไม่ออก ศรัทธาเนี่ยเนาะ นะ เปิ้นฮู้ในหน้าตี้ก๋านงานแล้วเนาะ อ้าว ต่อไปจะว่าโอวาท 10 ประก๋านกันเน้อ ข้อตี้ 1 เน้อ ศรัทธา ธนัญชัยเศรษฐีนี่เปิ้นหื้อโอวาทกับลูกของเปิ้นคือวิสาขา นางวิสาขา ข้อตี้ 1 เน้อ หล้าเอ้ย ข้อตี้ 1 นะ ไฟในจะไปนำออกเน้อ นี่นะ ก็หมายถึงว่า บ่าควรตี้จะนำเอาความลับ หรือว่า เรื่องตี้บ่ดีบ่งาม ในครอบครัวของเฮาเนี่ย ไปเล่าสู่จู้หื้อคนภายนอกฟัง เขาจะเล่าสืบสืบกันไป แต่ปวดเหมือนกับเปิ้นส่งไลน์อะกันเนาะ อาจจะเล่าสืบกันไป ได้ฮู้แล้วฮู้เถิงเนาะ ข้อตี้ 2 เน้อ หล้าเอ้ย นางเอ้ย นะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นว่าอีนางเนาะ คนยองเปิ้นว่าเนาะ เมิง หล้า อีหล้า อย่างเงี้ยเนาะ นะ ก๋านปิ้นสาวมาก็เปิ้นก็ว่า นางเอ้ย นะ ข้อตี้ 2 นะ อีปอตี้สอนเน้อ ไฟนอกก็อย่านำเข้าเน้อ นะ ก็หมายถึงบ่ควรนำเอากำติฉินนินตาว่าฮ้ายเสียดสี มีความอิจฉาริษยาตังนอกเนาะ เล่าหน้าจ๋าขวัญ จากตังนอกแล้วเนาะ จากบุคคลภายนอก แล้วก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง คนในครอบครัวฟังแล้วมันก็จะผิดกันนะ นะ ก็เรื่องมันก็จะโกรธเคืองอันบ่ดีบ่งาม มันก็จะบาดหมางใจกัน สู ยานั้นมันว่า สูอะ ตี้จริงเปิ้นว่า ว่าเนาะ มันว่าได้กะ ได้เถิงบ้านจีบแล้วนะ ข้อตี้สามเน้อ นางเอ้ย ข้อตี้สามนะ พึงหื้อแก่คนตี้หื้อ อันนี้เรื่องสตางค์เขายืมกันนะ หมายถึงคนที่เคยมาเกื้อหนุนเอื้อเฟื้อ ควรมีน้ำจิตน้ำใจ ไม ตรีตอบแทนเปิ้นเนอะ นี่นะ เมื่อมีผู้มาหยิบยืมข้าวของเงินทองหยังก็ควรหื้อแก่คนที่นำมาคืนหื้อเต้าอั้นเนอะ คนที่ยืมหาย ยืมหายบ่หื้อเนอะ เนาะ ข้อที่สี่เนอะ นางเอ๋ย ฟังเนอะ พี่ปอจะบอก ข้อที่สี่นี่ก็พึงอย่าหื้อแก่คนที่บ่หื้อ นี่ ก็หมายความว่า หมายถึงว่าคนที่บ่เคยเกื้อหนุน เอื้อเฟื้อ มีน้ำจิตน้ำใจนะ ควรทำใจกว้างนะ หรือว่าทำหน้าใหญ่ใจโต นี่ ผู้ที่เคยหยิบยืมเงินทองของเฮาไปแล้วนะ แล้วบ่นำมาคืนนี่นะ อันนั้นเป็นหยังเนอะ อันนั้นเอาไว้ให้กันเนอะ ฮู้กะ มีหั้นนะ ตบแข้งตบขาเฮาอะนะ เริ่มเลยนะ อันนั้นเอาไว้ให้กันเนอะ มีแต่นายนะ ตึงจะหื้อนะ มาดึงบอกว่าดักจื้อกือเตียวนี้แล้วสำเร็จ มันเป็นอย่างหาได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ก็ยังเต่ายังว่า ไอ้นางดักจื้อกือ แล้วก็เตียวนี้ ก้านมากันเนาะ ก็ควรที่จะบ่หื้อคนที่ยืมไปแล้ว คราวหน้าก็จะบ่หื้อมันหยิบยืมต่อไปเนอะ นี่นะ ยืมแล้วมันใช้นะเนาะ เนี่ยเปิ้นเรียกว่า คนเก่าเปิ้นว่า เฮ้อ เต็ดน้ำถุ่มตางว่ะ เนี่ย ก่อนนี่คนเฒ่าเก่า อันนี้เปิ้นเล่าสู่จู้กันฟัง ลงไปกึ๊ดหนักเนอะ อันใดก็ไปแปะเปิ้น แล้วก็ไปแปะครั้งที่สองเปิ้นบ่หื้อแล้วเนาะ อาบน้ำอาบหนองเป็นอย่าง เอาอันสตังค์แดงกันอย่างเนาะ เอาใส่ถุงเสื้อกะลิงกะลิง นางเอ๋ย เอาเหล้าให้ลุงสามมาแก้ว เอาเหล้าลุงสามมาร้อยน่ะ ก็เอามาให้ลุงสามเนาะ ก็ลุงสามกินต้องเดียวจะหื้อลุงสามต้อง ก็ลุงสามน่ะจื้อลุงสามอะ บ่ใช่สามต้อง ก้านมากันเนาะ อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านี่เปิ้นก็บอกว่า พึงหื้อแก่คนที่หื้อแล้วก็บ่หื้อ หมายความว่าจะได พึงหื้อคนที่หื้อแล้วก็บ่หื้อ นี่นะ ก็หมายถึงการสงเคราะห์ญาติ หรือว่ามิตรแก้วสหายคำ แม้ว่าเขาจะนำมาหื้อก็ตาม บ่นำมาหื้อก็ตาม หลวงเอ๋ย เมื่อหันว่าเขานี่ควรสมควรเนอะ การสมควร หรือว่าเขานี่เป็นคนดีควรแก่การเอื้อเกื้อกูล อุดหนุนสงเคราะห์ก็หื้อไป เนี่ย บางคนเปิ้นทุกข์ไร้เข็ญใจก็จะไปใจขิงใจข้อ หื้อเปิ้นไปเต๊อะนะ หื้อเปิ้นไปอะ แล้วเต๊อะก็ คำเต๊อะเฮาอยู่วัดเนี่ย เจ้าเต๊อะก็มีเหมือนกันนะ ตุ๊ โอ้ย อย่าไปนะ จอมตองอะ น้ำมันรถหมดไปเนี่ย โอ้ ขนาดน้ำมันรถหมด ขึ้นไปบนดอยเป็นได โอ้ วันนี้โทรขึ้นมาก็ขี่รถมา จะดีนี่ ก็หื้อไปนะ อ่ะ เอาหื้อไปนะ ต่อน้ำมันไปสัก 2 ลิตรเนี่ย ข้อที่หก พึงนั่งหื้อเป็นสุข จะหื้อว่านั่งเป็นสุขอะหลวง พึงนั่งหื้อเป็นสุข การนั่งในที่อันเหมาะสมควรเนอะ บ่เกะกะขวางตาง บ่ต้องคอยลุก คอยหลีก เมื่อป้อแม่สามีมานะ หรือว่าผู้ใหญ่ผู้โตมา หรือว่าไปนั่ง เมื่อนั่งแล้วก็เปิ้นจัด การจัดงานเสร็จสับเรียบร้อย ก็ไปนั่งดีๆ บางพ่องก็ไปนั่งอยู่หัวขึ้นไดอะนะ ไปนั่งกาขึ้นได ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนอะหลวงเนอะ เปิ้นว่า พึงนอนหื้อเป็นสุข นอนเป็นสุขเปิ้นจะหื้อ นะ หมายถึงกะควรนอนที่หลังป้อสามี แม่สามี คือป้อผัวแม่ผัว หรือว่าผัว เปิ้นเข้านอนก่อนแล้วนะ แล้วก็ตั๋วเก่าก็ต้องสำรวจตรวจตรา นะ ผ่อก๊อนตั๋วปิดแล้วเหรอ เข้าอะแจแล้วเหรอ อี้นะ หน้าต่างอะปิดหมดเลยอะ ฟืนฟืนไฟไฟ ถอดปลั๊กตู้เย็นแหน่ โอ้ ไปถอดตู้เย็น ถอดก้าเนาะ ถอดปลั๊กพัดลมเอ๊ะ ก็ห้ามถอด ในไฟมันเดินตลอดเนี่ยนะ หื้อเคลียร์ตรงนั้นเรียบร้อยก่อน ทั้งจัดแจงข้าวของเตียน สำหรับที่จะหุงหาอาหาร หรือว่าจะใจ๊สอยในวันรุ่งขึ้น โลเซน ลอทะแล้วเหรอ ไอ้นำก่อนเปิ้นทะโลเซนนี่ ทะไว้ยามแลง พ่องนี่หมาเนี่ยทะอยู่บั้ง บางบ้านเนี่ยเปิ้นเฮือนสองเฮือนสามแล้วได้ยินหมดอะนะ สั่นแหน่นหูฝากนะ ป้อแม่หลับบ่ได้ มันทะโลเซนนะกะ แล้วก็จะถือว่าเป็นแม่บ้าน แม่เรือน แม่บ้าน แม่สีเรือนตี้ดีวะเนี่ย แล้วก็ศรัทธา ข้อตี้แปดนะ พึงกิ๋นหื้อเป๋นสุข เอ๊ะ กิ๋นหื้อเป๋นสุขนะ เป๋นจะใดฮะ พึงกิ๋นหื้อเป๋นสุขเนอะ นะ หมายถึงก๋านจัดก๋านข้าวป๋าอาหารสำหรับปอสามี แม่สามี หรือว่าสามี แล้วก็บุตรหื้อเรียบร้อยก่อน นะ แล้วก็เก้าเนอะ พึงปู๋จาไฟ ก็หมายถึงก๋านหื้อความเคารพยำเกรง แก่ สามีและปอแม่สามี นะ แล้วก็ตลอดถึงญาติผู้ใหญ่ นี่นะ แล้วก็ข้อตี้ 10 นะหลวง ข้อตี้ 10 นี่เปิ้นก็ว่าพึงปู๋จาเตวดาเนอะ นี่ เตวดาคือหยัง ก็หมายถึงหื้อนับถือบิดามารดาสามี แล้วก็บรรพบุรุษ นี่ ผีต๋ายเก่าเน่ามึน เวลาว่าปอเปิ้น ปออุ๊ยแม่หมอนเนาะ เปิ้นลุ่มหายต๋ายจากไปก็ตานขันข้าวนะ ตึงญาติตังผัว ตึงญาติตังเมตังเฮาเนี่ยนะ เปิ้นว่าไจยะคะกูลเฮาตังหลาย เปิ้นว่ามันใจ๋บุญแต๊ๆ ตึงได้มาอยู่ร่วมใจ๋คากั๋นโดศรัทธาเนาะ คนเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ หาตี้หลับตี้นอน มีนอนปื้นโขก็มีศรัทธานะ เฮาเจ้าตังหลายเนี่ย โธ่ ได้อยู่ตวยกั๋น ได้อยู่ตวยกั๋น กิ๋นตวยกั๋น เป๋นผัว กู่ผัวโตเมีย เป๋นลูกเป๋นเต้า อันนี้เปิ้นว่าบุญวาสนาจาแล้ว เปิ้นว่าบุพเพสันนิวาส บุญมาปะกั๋นนะ เปิ้นว่านะ ฟ้าฮ้องฝนตกเต๊อะเนิ่ม เดี๋ยวนี้ก่ำลังเริ่มตกนะ ลิ้นมาอย่างง้างฟ้าลงมาลอ ตกดีตกงามเนอะ จะไปหื้อมันมี เฮ็ดไปหื้อมันมีลุ่ม ตกดีตกงามเนาะ เอาละศรัทธา ต๋อนนี้ไปเอากำมนต์กำงานในกำก่อนเนาะศรัทธา ไปกึ๊ดหนักเนอะ อันนี้ตุ๊ลุงจะว่าไปนะ อันนี้เมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นสูงมา ตุ๊ลุงลองว่าผ่านเนอะ บ้านไผมีอย่างอี้ผ่องศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ บ้านไผมีอย่างอี้ผ่อง มันมีกู้บ้านน่ะ ในมีบ้าน แถวบ้านน้ำดิบปู้น เปิ้นว่าบ้านผีโก ก็คือบ้านป่าหนาด หนาดนี่มันโกโดผีอะศรัทธา ว่าดอกก็เปิ้นเอาใบหนาดเนี่ยนี่นะ เปิ้นเอาใบหนาดเนี่ยกะ เปิ้นเอามา อันเนี่ยกะ ศรัทธาไปโทรมาเต๊อะเนอะ อันนี้ติ๊กโตได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเนอะ ศรัทธาจะไปโทรมาเต๊อะเนอะ ตุ๊ลุงอ่านในไล น์ เดี๋ยว บ้านผีโกก็คือบ้านป่าหนาดเนอะ เอ๊ะ บ้านป่าหนาดมีแนวใดแฮะ บ้านป่าหนาด บ้านบ่มีหาดก็คือบ้านน้ำโท้ง บ้านน้ำโท้ง บ้านโก่งก็คือบ้านงัวลายว่าหั่น บ้านงัวลายก็มีนะ บ้านบ่มีควายก็คือบ้านโฮงงัว บ้านโฮงงัวหลวง มีเออ บ้านโฮงงัวนะ บ้านบ่มดบ่ม่วนก็คือบ้านจอมแจ้ง นี่ บ้านจอมแจ้งนะศรัทธา วัดพระธาตุจอมแจ้งก็มีแล้วเนาะ บ้านแห้งบ้านแล้งก็คือ บ้านแห้งบ้านแล้งคือบ้านป่าแดด จืมได้เด้อ ความจริงบ้านอุดมสมบูรณ์นะ ป่าแดดเนี่ย ป่าแดดป่าซางนี่นะ แล้วก็บ้านนาแวดก็คือบ้านทุ่งล้อม นี่ ก็กลางนามันล้อมรอบอะ นะ คือบ้านทุ่งล้อม แล้วก็บ้านบ้างงอมก็คือบ้านปงสนุก ดู ปงสนุกอะ บ้านตี้บ้างงอมนะ คือบ้านปงสนุก แล้วก็ บ้านปงสนุกแล้วมาตี้ไหน แม่มีแผววังผางปู้นนะ เดี๋ยวลองฟังบ่อนนะหลวงเด้อ บ้านตี้บ้างงอมก็คือบ้านปงสนุก บ้านตี้น้ำบ่สุกคือบ้านน้ำดิบ ปี้น้องน้ำดิบฟังเลาะ ได้ยินกะ บ้านน้ำบ่สุกก็คือน้ ำ บ้านน้ำดิบนี่มีน้ำดิบน้อย น้ำดิบหลวงเนอะ หลวงนิมิต แล้วก็บ้าน เปิ้นว่าบ้านบ่เถิง 10 คือบ้านทุ่งห้า มันมีห้าก็เต็มเถิง 10 เสียกำอะ นะ ก็เดี๋ยวมีบ้านเฮ็ดถอบแล้ว บ้านเล้งด้วยหญ้าก็คือบ้านปางควาย นี่ ปางควายก็ฟางมันก็มีแล้ว บ้านอยู่ตวยกั๋นห ลายๆ นั่นคือบ้านปันหลัง ดู บ้านชอบโหมหนังนั่นก็คือบ้านปางกอง บ้านปางกอง ตี๋กองอะเนาะ แล้วก็บ้านใหญ่กว่าน้องคือบ้านกว้าน กว้านนี่ใหญ่นะศรัทธา ก็กว้านพะเยาอะดู นะ กว้านนี่ใหญ่นะ บ้านบ่า เถิงล้านก็คือบ้านแสนตอง มันมีแสนตองอะ แล้วก็บ้านนี้บ่ปิ้นอ้องคือบ้านดอยเต่า ดอยเต่านี่มันปิ้นอ้องนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย แล้วก็บ้านนั้นบ่เกยเก่าคือบ้านใหม่ บ้านใหม่นี่มีนักนะ ศรัทธา ก็เอาขี่ไปตัวตามหนตางก็เรียกว่าบ้านใหม่ บ้านใหม่อะ บ้านใหม่นี่หลายตี้ บ้านบ่าใหญ่ก็คือบ้านเมืองฮาม นี่ บ้านตี้บ่ปอหาบ บ่ปอหามก็คือบ้านกอนวะ นะ มันกอนบ้านนี้มันแต๊น มันได้หาบใช่ไหมอะ แล้วอันหมู่เนาะโลงเนาะ กอนเนี่ย กอนคือหยังเนี่ย หาบคือหยังเนี่ย มันหมู่แหละ นะ บ้าน บ้านปูนอนก็คือบ้านเมืองสาดเนาะ บ้านเมืองสาดก็พวกกา ต่างกันในเมืองพวกกาบ้านเมืองสาดนะ บ้านจำปาผาดก็คือบ้านเปอะ บ้านป่าเปอะ ป่าเปอะนี่มีสารปีนะ ศรัทธาเนอะ ป่าเปอะนี่ตุลุงเคยไปนะ แล้วเมื่อก่อนนี่ก็แฟนรายการตุลุงก็มีหันคูณนะ เดิมโทรมาสักเตือป่าเปอะนะ บ้านป่าเปอะ บ้านมาเจอะก็คือบ้านแม่ปะ บ้านบ่อสวาก็คือบ้านเชียงมัน ในเชียงมันนี่ โอ้ วัดเชียงมันนี่ดังนะโลง อยู่เชียงใหม่บ่นะ วัดเชียงมัน แล้วก็บ้านน้ำดัน บ้านน้ำกึดนี่ บ้านบ่มืดก็คือบ้านแสงสว่าง มีแนวใดฮะ บ้านแสงสว่างเนี่ยเนาะ บ้านดำดำด่างด่างก็คือบ้านเมืองเลน นี่ บ้านบ่เหม็นก็คือบ้านสวนหอม โอ้ หลายเหมือนกันนะโลงเนอะ ว่ามันจบไปก่อนเนาะ บ้านชอบตอมก็คือบ้านเพิ่ง นี่ บ้านเพิ่ง บ้านเอาไว้จังเคิงก็คือบ้านผางย้อย นี่ บ้านผางย้อย บ้านตี้บ่มีดอยก็คือบ้านเปียง บ้านบ่เปียงนะก็คือ บ้านบ่เอี้ยงก็คือบ้านลิงห้า มีตังใดฮะ บ้านลิงห้านี่นะ บ้านบ่มีปากก็คือบ้านวังลุง เฮ้ย วังลุงนี่ตังลุ่มนี่นะ ไปตังดอยเต่านี่ซะนะ บ้านวังลุงนี่นะ น้ำท่วมวังลุงก็บ่โต ปอคูซอเนาะ ปอแก้วตะไหลไปก็ซอแล้วน้ำท่วมดอยเต่า น้ำท่วมวังลุงเนี่ยเมื่อก่อนน่ะนะ บ้านบ่มีปากก็คือบ้านวังลุง บ้านบ่สูงก็คือบ้านห่างต่ำแน่ ห่างต่ำมาแล้ว บ้านไก่คำคือบ้านลับแลง มีอะไรบ้านลับแลง บ้านกูบ่แดงคือบ้านกูขาว กูขาวก็มีนะ กูขาวละปูนมีนะ ศรัทธาเนี่ย บ้านบ่มีสาวคือบ้านห้วยไม้ มีไหมฮะ บ้านห้วยไม้เนี่ย บ้านสุดท้ายคือบ้านสุด บ้านห้วยใต้ก็คือบ้านห้วยสุด บ้านบ่หลุดก็คือบ้านเจียงมันนั่นแหละฮะ บ้านบ่สั่นคือบ้านตุงยาว เนี่ย ตุงยาว หนองยาวเนี่ย แม่นบ่กะ บ้านตุงยาวกะ บ้านหนองยาวกะเนี่ย บ้านบ่ขาวก็คือบ้านป่าดำ ป่าดำมีเนอะ ตังบ้านหุ่งนี่มีนะ บ้านป่าดำนะ ศรัทธา บ้านป่าดำ ป่าดำเมืองจีก็มีก็ได้ บ้านป่ากำก็คือบ้านส้มปล่อย บ้านป่ากำก็คือส้มปล่อย บ้านเสียงปะกอยก็คือบ้านห้วยน้ำดัง นี่ ห้วยน้ำดังก็มีนะ ศรัทธา บ้านเปิ้นบ่อจั้งคือบ้านสันป่าหักมาแล้ว สันป่าหักนี่อยู่ตี้ตำบลน้ำดิบนะโลงเนอะ ประเดี๋ยวนี้ครูบาน้อยว่าเปิ้นไปกึ๊ดสร้างห้างแปลงอะนะ โอ้ สร้างความเจริญเนอะ ตี้บ้านตี้วัด สันป่าหักเปิ้นเปลี่ยนจื้อใหม่ละนะ แล้วก็บ้านน้ำบ่หนักก็คือบ้านน้ำแพร่ เออ บ้านมีน้ำหนักก็คือบ้านน้ำแพร่ ตำบลน้ำแพร่ ปู้นอะ หางดงปู้นนะ บ้านบ่แวก็คือบ้านหนองกาย เนี่ย มันอันนี้มีนะ วัดหนองกายเนาะ ศรัทธา เปิ้นมีสถานีวิทยุตัวอะ วัดหนองกายเนี่ย บ้านบ่มีหลายก็คือบ้านน้อย บ้านน้อยนี่ดอยเต่าก็มีเนอะ บ้านดอยเต่า ถ้าพวกบ้านน้อยดอยเต่า หรือว่าอันเนี่ย ฮอดกันเนี่ยนะ บ้านบ่มีหลายก็คือบ้านน้อย บ้าน บ่ถึงร้อยก็คือบ้านคำซาว บ้านคำซาวมีแนวใดฮะ บ้านบ่หันเดือนหันดาวก็คือบ้านหยังอะ บ้านไม่เห็นเดือนเห็นดาว บ้านอะไรเอ่ย ตอบ บ้านทุ่งฝาบด แน่ ใกล้มาแล้วเฮ้ย ทุ่งฝาบดก็เนี่ยกา ก็กาดทุ่งฝาบดเนี่ยกาเนาะ กาดโง่เนี่ยนะ บ้านทุ่งฝาบดอะ แล้วก็บ้านบ่จ่ายสดคือบ้านแปะมาแล้ว บ้านแปะ เออ บ้านตี้เปิ้นบ่แวะก็คือบ้านเมืองกายนั่นแหละนะ บ้านบ่หลายคือบ้านสามหลังเนี่ย สามหลังก็ใกล้มาแล้วนะ บ้านสามหลังอะ อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละ เห็นหน่อยเดียวในโลกเนอะ เอามันจบไปเนาะ บ้านสีปังก็คือบ้านป่าห่าเนอะ เนี่ย บ้านบ่อาคือบ้านตีบ บ้านชอบจีบก็คือบ้านเตาะเนี่ย บ้านบ่มีเกาะก็คือบ้านหนองหลุม หนองหล่ม บ้านผักบ่ส้มก็คือบ้านสันผักหวาน สันผักหวานนี่มีนะ ตำบลสันผักหวานน่ะมีนะ บ้านบ่มีหนานก็คือบ้านน้อย บ้านยายปิ้นถ้อยก็คือบ้านสันป่าเลียง บ้านตีบ่เบ่งก็คือบ้านโป่งเนี่ย บ้านตีบ่เบ่งก็คือบ้านโป่ง ที่ตุ๊ลุงเข้าไปก็ตำบลบ้านโป่งน่ะนะ เตียนสันปออะนะ บ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่ง บ้านบ่าหงก็คือบ้านหนองหลุม บ้าน บ้านคนหุมก็คือบ้านตอม บ้านบ่าพร้อมก็คือบ้านสีอ้วน บ้านมนมนก็คือบ้านปางปอย จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาละ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ เป๋นกำมวลกำงันบ่ได้เนอะ เป๋นกำแต่ผ่องหลิ้นผ่องนะ สุมาเนอะ มันเป๋นกำมวลกำงันกำหลิ้นไป เป๋นแหละหมู่บ้านหมู่บ้านไปเองอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ แต่เจ้าก็เรื่องท่านนันไซเศรษฐีเปิ้นได้สอนลูกเปิ้น อันนั้นเป๋นกำอันข้อคิดดีๆ แต่อันนี้ก็เป๋นกำฮู้เนอะ เป๋นความฮู้นะ เป๋นความฮู้สำหรับ เฮา หรือว่าคนหนุ่มก็ได้แล้วนะ เป๋นกำจะได้ลองฟังบ่นะลองเนอะ เปิ้นว่าหื้อหลีกเลี่ยงก๋านต๋ายกะทันหันว่า ในต๋อนก๋างคืนแบ่งปันด้วยแพทย์ นี่แพทย์เปิ้นสอนว่าเอนะ ศรัทธาเนอะ ส่ำเตอเฮาไปเข้าห้องน้ำเมื่อค่ำยามคืนนะ ใก้ครุงใก้แจ้งนี่นะ พยายาม เนี่ย เปิ้นหื้อมี 3 นาทีครึ่งเองอะ สำหรับผู้ตี้ตื่นนอนก๋างคืนก๋างดึกนะ เมื่อตรวจบ้านนะ เปิ้นจะตรวจบ้านสอดแอวตังบ้าน หรือว่าไปห้องน้ำปัสสาวะก็ต๋ามเถอะนะ เฮาก็จะต้องทำต๋ามกำแนะนำ 3 ครึ่งนาทีบ่ 3 ครึ่งนาทีนะ ดังต่อไปนี้เนอะ เปิ้นว่า เพราะว่ามันสำคัญ 3 ครึ่งนาทีนี่จะจ้วยลดจ๋ำนวนผู้เสียชีวิตกะทันหันได้อย่างมากว่า เออ จะได้ลองเนอะ จะหา บางครั้งนี่ ศรัทธา บุคคลตี้ยังดูมีสุขภาพดี แข็งแรงนะ เหตุก๋ารณ์เหมือนฟ้าผ่า เออ ต้องเสียชีวิตในต๋อนก๋างคืนเนี่ย มันเป๋นเพราะเหตุใด เฮามักจะได้ยินเรื่องราวของคนตี้อู้ว่า อู้ ว่านี่ยังหันเขาอยู่ในเหตุก๋ารณ์อยู่แน่ นี่นะ อย่าหื้ออย่าว่าต๋ายอย่างกะทันหันจายนะ เหตุผลมันก็คืออี้เนอะ ศรัทธาเนอะ เหตุผลมันก็คือ เวลาป้อหลวงแม่หลวงเขาตื่นมาเมื่อคืนนี่นะ คือเวลาเมื่อคืน ตื่นนอนเมื่อคืน ก๋างดึกก๋างดื่น เปิ้นจะเข้าไปห้องน้ำ มักจะทำอย่างเร่งรีบ รีบร้อน เนี่ย ไปรีบร้อนนะหลวงเนอะ จะไปรีบร้อน หุนหันพลันแล่น เปิ้นก็บอกว่าไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเวลาว่าเฮารีบร้อนเนี่ย มันก็ทำหื้อเฮาเนี่ย เวลาตื่นนอนมาเนี่ย เร่งรีบลำไป คือในกลางคืนต๋อนดึกนี่ เมื่อเวลาเฮาปวดปัสสาวะก็ดี ร่างกายเฮาเนี่ยปลุกขึ้นเองนะ โอ้ เจ็บอัน ต้องไข้ไปปัสสาวะไอ้เนาะ ตื่นขึ้นมานะ รูปแบบคลื่น เปิ้นว่ารูปแบบคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะเปลี่ยนไปเนอะ ศรัทธาเนอะ เพราะว่าเมื่อลุกขึ้นกะทันหันนี่นะ เฮาลุกขึ้นกะทันหันนี่นะ มันจะ สมองนะ สมองเปลี่ยนระดับ โลหิตขึ้นไปเลี้ยงสมองบ่ตันว่า เปิ้นว่านะ จะเสียก๋านทรงโต ทำหื้อล้ม หื้อกุนบาดเจ็บ และอาจจะทำหื้อหัวใจล้มเหลว เนื่องจากขาดเลือด ขาดเลือดได้ แน่ โอ้ จะไปลุกไวนะหลวงเนอะ ก่อยๆ ลุก อันนี้แพทย์นะ เปิ้นเขียนมาบอกนะ เปิ้นว่าอย่าไปลุกกะทันหัน หื้อลุกครึ่งนาที หื้อก่อยๆ ลุกขึ้นมานั่งอยู่ก่อนนะ และเปิ้นแนะนำนะ เปิ้นว่าอี้นะ กำแนะนำของแพทย์เปิ้นก็บอกว่า หื้อเฮาฝึก 3 ครึ่งนาทีเนี่ย ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ข้อตี้หนึ่งนั้นเปิ้นว่าเมื่อเฮาตื่นจากหลับนะ กลางคืนเนาะ กึ่งคืนก็ต๋ามเถอะนะ หื้อนอนบนเตียงเป๋นเวลาครึ่งนาทีแรก เนี่ย ครึ่งนาทีนะ ศรัทธานะ ครึ่งนาทีแรกนอนนิ่มอยู่หั้นก่อน สอง นั่งบนเตียง นั่งบนเตียงอีกเป๋นครั้งตี้สองนี่ อีกครั้งครึ่งนาที ครึ่งนาทีที่สองนะ คือหมายความว่าอันที่หนึ่งนั่นนะ เมื่อว่าเขาจะลุก ค่อยๆลุกนะ เวลาลุกมาก็นั่งบนเตียงนะ นั่งบนเตียง แล้วข้อที่สามนะลูกเนอะ เปิ้นว่าลดขาของเฮาน่ะ ลดขาของเฮาเนี่ย นั่งบนขอบเตียงนะ คือเอาขาห้อยลงเตียงเนาะ อีกเป็นครึ่งนาทีสุดท้าย นี่ซะนะ หลังจากผ่านไปสามครึ่งนาที เฮาก็จะมีสมอง เฮาก็จะบ่มีสมองขาดเลือด และหัวใจจะบ่ล้มเหลวนะ ลดโอกาสที่จะหกล้มแล้วก็เสียชีวิตกะทันหันเลย นี่นะ เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นว่าแบ่งปันหื้อครอบครัวคนอื่น เปิ้นฝูง แล้วก็ คนตี้คุณฮักสามารถเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็โดยบ่คำนึงถึงอายุนะ บ่ว่าหนุ่มหรือแก่ว่าอันนี้นะ หมายความว่าหื้อระวังตึงหนุ่มตึงแก่เน้อนะ ไปหุนหันพลันแล่นฟ้าวลุกล้ำไปนะ ตื่นนอนใหม่ๆ เมื่อค่ำเมื่อคืนนี่นะ ศรัทธา อันนี้เปิ้นบอกไว้ว่าอย่างอี้นะ ศรัทธาญาติโยมก็จะไป จะไปลุกโวย ค่อยๆลุก แล้วก็ครึ่งนาที คือเฮานี่ตระหนักว่าเฮาลุกโวยเนี่ย มันจะปิ้นผลหื้ออย่างอั้นอีกอะ อันนี้ตามแผดสั่งมาเนาะ ก็คือลูกของคุณแม่จันทร์เรือนใสเนี่ย เปิ้นปิ้นแผด นายแผดใหญ่ แม่จันทร์ก็เลย ส่งมาหื้อตุ๊ลุง ปิ้นวิทยาทานเนาะตุ๊ลุงนะ แม่จันทร์ก็บอกว่า แม่จันทร์เรือนใสก็ว่า เอาไปโฆษณานะ คนเฮาเนี่ย เย็นหยังก็จะไปอันลุกโวยล้ำไปเอ้ยกะ เนี่ย จำเติบเปิ้นไปตกไปตาวห้องน้ำก้ามสังไกอะ เลือดมันสูบฉีดขึ้นบนสมองมันแต๊นว่า เปิ้นว่าเนาะ ฉะนั้นก็ ศรัทธาญาติโยมก็ขอหื้อระมัดระวังเน้อนะ ค่อยๆลุกตามแผดสั่ง ตามตี้ตุ๊ลุงว่าไปนะ ต่อไปศรัทธาญาติโยมก็ขอจะมาประชาสัมพันธ์สักหน่อยเนาะ เกี่ยวกับงานที่ได้เกิดขึ้นวันพุธนี่นะ งานบวชเณรสามเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดดอนจืนเนอะ ดอนจืน ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ ซึ่งก็ตึงสองตำบล ดอยหล่อเขต 1 เขต 2 พร้อมไปตังสองแควโตเอกหั้นเนาะ จะบวชอยู่ 20 ปลายเด้อ ตุ๊ลุงก็ยังบ่ฮู้ตัวเลขแน่นอนนะ วันนั้นพระครูสุทธิกร พระมานะสุทธิกรบอกว่ามี 21 ตนนะตุ๊ลุงนะ จะเพิ่มมาอยู่จ้ายนี่ ก็ยังบ่ฮู้ตัวเลขนะ วันพุธนี่ก็ฮู้ นะ ในค่ำคืนนี้อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็ไปอบรมพระนาคนะ เปิ้นบวชเป๋นนาคละ ตลอดถึงพระปี้เล้ง แล้วก็ผู้ปกครองโตเอกอะนะ แล้วเลยตุ๊ลุงมาแตน มาแตนรายการวันนี้นะ วันพุธนี้ก็จะบวชตอนบ่ายเนอะ ช่วงตอนบ่าย 3 โมง 4 โมงปู้นนะ เปิ้นจะแห่นาคอยู่ จะแห่นาคจากหน้าวัดโฮงเฮนดอนจืน ลองมากายปากตางดอยน้อยกายไป มาวนเอาพี้ มายูเทิร์นบ้าน เอาหน้าวัดดงป่าหวายอรัญญวาสเนาะ แล้วก็แห่ก็ขึ้นไปมาตังสันหินฝรั่ง อ้อมมาแล้วก็มาเข้าดอนจืน ต่อจากหั้นก็เข้าไปใน ก็จะมีการฮ้องขวัญนาค ทำขวัญนาคแถมอีกอะนะ วิธีการก็มีหลายเป๋นขั้นตอนอยู่ หนังสือตุ๊ลุงก็ใส่ในถุงย่ามไว้แล้ว แล้วทีนี้ก็เปิ้นก็จะมอบผ้ามอบไตรนี่ก็เปิ้นจะเป๋นสองขั้นตอน ป้อแม่นี่มอบทีละรุ่นเนาะ ป้อแม่นี่เป๋นศาสนาทายาทอยู่แล้วนะ คือเป๋นเอาลูกมามอบมาบวชแล้ว แต่ว่าเจ้าภาพตี้เปิ้นฮับเป๋นเจ้าภาพตูนปัน ตูนปันนั่นนะ เปิ้นจะมามอบ จะมอบผ้า จะได้เป๋นสองตอนกั๋นเนาะ ตุ๊เจ้ามี พระเณรบวช 20 ปลายอะ เจ้าภาพมี 40 ปลายอะเนาะ ว่าสองรอบกะ บ่หื้อน้อยใจ๋ สองรอบไปเลยเนาะ เป๋นสามรอบตึงป้อตึงแม่นะ ผู้ปกครอง แล้วก็เมื่อว่าบวชแล้วก็จะได้ ตังท่านนายอำเภอดอยหล่อก็ได้มาเป๋นประธาน แล้วก็มาเปิดงานตวยเนาะ อันนี้ก็ ใผจะไปร่วมตวยก็เจิญเนาะ ก่ำลังจะบวชกั๋นพุกนี้นะ ตี้วัดดอนจืนในเมตตาธรรม หลวงป้อต้านพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นเป๋นประธาน แล้วก็เป๋นอุปัชฌาย์ตวยวันพุก พระสงฆ์พิธี 10 รูปนะ แล้วก็บวชเรียบร้อย แล้วก็ไปสิ้นสุดโครงการวันตี้ 10 เม ษาเนาะ นะ ตอนเนี้ย ไผแต่โบสถ์นี่นะ ศรัทธา คะแนนว่าเฮามีคดีกำใดนะ ไปโบสถ์ปิ้นตุ๊เจ้าก็ได้ โบสถ์ฟรีหมดอ่ะ ศรัทธา โบสถ์ฟรีหมดอ่ะ เสด็จเปิ้นก็อาศัยตอนเนี้ย เฮามีสตังค์ มีเงินนี่นะ โอ้ ปีนี้มันเต็ม เอาปีหน้าเนอะ ปีหน้าเปิ้นจะมีกู้ปีอ่ะ นะ แต่โบสถ์ปิ้นตุ๊เจ้านี่นะ โบสถ์ปิ้นเณรนี่มีปัญหาแล้ว มันมีประวัติหยังดังพ้อย แต่ว่าเวลาเฮา คุณใหญ่เฮาเนี่ยกะ ใครโบสถ์ก็มาโบสถ์ได้เนอะ แล้วก็เมื่อโบสถ์แล้วก็ เปิ้นก็จะอยู่ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ก็จะไปกุมข้าวตี้หั้นตี้นี่พ่องเอ้ยกะนะ แล้ววันที่ 6 ปุ้น 6 ปุ้นนี่ก็ปุ้น เปิ้นจะไปโบสถ์ตี้วัด วัดนั้นใหม่พัฒนา อันนั้นคณะสงฆ์ตำบลยางคามเนาะ อันนั้นก็ซ้ำ 30 ปลายกะว่าเนาะ โดยเฉพาะพี่น้อง ลูกหลานพี่น้องไตนะ ขนาดนี้ เปิ้นเอามาโบสถ์นะ พร้อมกับโบสถ์โลดอะ เฮียนหนังสือด้วยกะ วันที่ 6 ถึง 12 ที่วัดใหม่พัฒนา ตี้อันตำบลยางคามเนาะ แล้วก็แถมงานหนึ่งก็ไม่ลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 9 นะ วันที่ 9 นี่ก็วัดมณฑาทิพย์นะ ตี้พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์นี่เปิ้นก็ ในโอกาสที่เข้าสู่เทศกาลปีใหม่เมืองล้านนาของเฮาเนี่ย เปิ้นก็ ขอกราบขอบ กราบเมตตา นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตี้นักจัดรายการก็ดี ในเครือข่ายคลื่นวิทยุสีขาวทุกรูปนะ แล้วก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมทุก ตี้ผู้ฟังทุกรายการทุกสถานีนะ โฮมพิธีสุมาคารวะสะเก้าดำโหครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระ ตี้เปิ้นจัดรายการสู่ธรรมะ สู่คืน ทุกคืนทุกสถานีนะ คือวันที่ 9 นี่เนอะ 9 เมษานี่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 9 เมษานี่ก็พระสงฆ์จำนวน 40 รูปกันนะ แล้วก็เฮาก็จะต้านก๋วยโดยพระเจ้าฮับปิ้นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา สังฆทานชุดละ 500 ก็แจ้งความจำนงหมายได้เด้อ เปิ้นจะมีสืบชะตาในเวลา 9 โมง 39 มีการสืบโหราชะตา แล้วก็ช่วงบ่าย บ่าย 39 นะ บ่ายโมง 39 ก็ประกอบพิธีสุมาคารวะสะเก้าดำโหครูบาอาจารย์เนี่ยกะ แล้วก็ ทุกคลื่นสถานีตึงหมดนั้น 28 สถานีว่าตี้เปิ้นฮับลิงก์รายการนะ ศรัทธา แล้วก็พระสงฆ์ 39 รูปเพื่อถวายปิ้นกำลังใจ๋ครูบาอาจารย์ตี้เสียสละมาออกรายการสู่ท่าน สู่ประชาชน มอบธรรมมาสู่ประชาชนทุกช่วงเวลาเจ๊าสายบ่ายค่ ำ จบจากตุ๊ลุงก็ฟังแถมครูบาอาจารย์แถมสามตุนไอ้เนาะ วันนี้วันติดดู อาจารย์วรรณชัย ชัยยานันโท ฉะนั้นก็เจิญเนอะในวันที่ 9 ตี้พักสงฆ์ พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์เนอะ พี่น้องศรัทธาก็ไปกิ๋นไปตาน เปิ้นจะมากั๋นหลายกั๋น มากิ๋นมาตานกั๋นเนาะ ปี๋ไหนก็ปะกั๋นได้เตื้อนึ่ง เปิ้นจะมีฟ้อน มีสังนั้นมาโชว์กั๋นนะศรัทธานะ แล้วก็จะมีซอฟังวันค่ำ มีเครื่องแห่ ปัดก้อง กองวง ทีมงานดอยหล่อศิลป์ ในวันที่ 8 ที่ 9 วันที่ 9 นะศรัทธาเนอะ เอา อันอื่นนะก็ก้อยประกาศตอนเจ๊า อันนี้ประกาศงานหน้าหมู่งานโฮมก่อนเนาะศรัทธา ตั๊กไลน์ก็คุณแม่กันดา ศรีเนตรนะ ฟังจากอำเภอสันกำแพง ฟังชัดเจนดีนะ โยมจากดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย ก็ฟังชัดเจนดี เจริญ นี่ เจริญแถม แล้วก็แม่อุ้ยน้องตวยนะ ฟังอยู่เจ้า สาธุ นิกรชัยน้อย เจ้าก็เอายูมาถวายสี่ก้าน บุโรดีบุโร ยูก้านยาวนะ เอามาถวายสี่ก้าน มาปิ้นนะ เปิ้นเรียกว่าไม้กวาดเนาะ สลากไม้กวาด เปิ้นแป๋งทำมือนะ แต่โอเตอร์ กวาดโวยขนาดแหละ มันไปกำกว่าง นิกร ชัยน้อย จากหนองล่อง แล้วก็คุณแม่จิรพันธ์ โมป้อ อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น แม่ขจาร หนองบัว ปู้นอยู่เวียงป่าเป้า วันนั้นเปิ้นจะเอารถบัสมาก่อนเนอะ เอารถบัสมาสองคันก่อนนะ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา อันนี้จะเอาฟอร์ดมาตวยว่า เดี๋ยวนี้ได้หกคันตู้แล้วอะนะ เปิ้นแจ้งมานะ หกคันตู้แล้ว คุณแม่จงดี เชื้อกันทา จากเมืองฝางเนาะ อันนี้เปิ้นตั๊กตังไลน์เนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาละ ตอนนี้ตั๊กตังไลน์เรียบร้อย ตุ๊ลุงก็จะลองเช็คคืนว่าเนอะ ส่งเตียนช่วงแรกนี่นะ กันช่วงที่สองนี่ก็เปิ้นมีรายการอื่นต่อเนาะ ก็ลองเช็คคืนแรกให้ก่อนเนาะ จากวัดฝายหิน ฝายหินเปิ้นถวายเวลาช่วงแรก แล้วก็ช่วงที่สองก็จะมีรายการเปิ้น 0899556506 ที่โทรเข้ามาแจมแรม แจมแรม แต่เจ้ามาเหรอ สุมาเดี๋ยวตุ๊ลุงกดวาง ตุ๊ลุงอ่านไลน์มันแล้วเนาะ เอา เข้ามากันได้ ถ้ามีเวลาโทรมาก็ 0899556506 ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเล่านิทานเนาะ ช่วงที่สองนะ โอ้ เลขงามเหรอ 1800 เจริญปอน กับไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่แก้วอะ เจ้า อ๋อ แม่แก้วอวดร่าง ไหว้ตุ๊ลุงเตย แม่แก้วอวดร่างเนาะ เจ้า อ๋อ ชัดเจนเนี่ยแม่แก้วนะ อ๋อ 5 โมงครึ่งเนี่ยถึงเอามาเปิดทางหมอเนี่ย เจ้า เปิ้นตอนนี้เปิ้นเปิดอันตุ๊ปี้จ้อยเนอะ เสน่ห์กาหลง เจ้า จ้อย โอ้ ม่วนแต๊ๆ จึงชั่วโมงกันเนี่ย เจ้า ฟังแถวเมืองฝางบ่ ตุ๊ปี้จ้อยนะ เจ้า ยินดีแม่แก้ว หารถไปแล้วตุ๊ลุง เออ มาอยู่นะวันนั้นเนาะ เจ้า ชมรมมณีการน่ะ ไปสองคัน โอ้ พอดีแล้ว พอดีแล้ว เจ้า ยินดีแม่แก้วเนอะ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงค่ะ สาธุ สาธุ เจ้า อันนี้เวงป่าเป่าเกมวันละสองก้านตุ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สายทองเนาะ แม่นนะเจ้า 98.15 น่ะ ฟังดีนะ ชัดเจนดีเจ้า ห้วยก้านเนาะ เจ้า ตุลุงอยู่เจ้า ให้กำลังใจ ยินดีตุลุงเด้อเจ้า สาธุ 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 กับไหว้สาเจ้า แม่แก้วอยู่วังเหนือกะเนาะ แม่แก้วเนาะ ว่าอันเปิ้นอยู่เวียงป่าเป่า จ้ะ อยู่ไหน อยู่เวียงป่าเป่านะครับ แม่แก้วเนาะ เจริญปอน ครับ กราบนมัสการครับ อ๋อ พี่อ้ายมาแล้ว แม่แก้วปักอยู่วังเหนือนะครับ แม่แก้วคนหลัง ไปย้ายบ้านเปิ้นนะ บอกตุลุงอะ ครับ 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 ปวดแย่งในใจอะนะ โอ้ ตุลุงก็ได้หรอ ครับผม วันที่ 9 นี่ ผู้บ้านนัดเปิ้นก็จะเอาเจ้าฟ้อนไปด้วยนะครับ โอ้ ดีกะ ดีกะ เปิ้นเอาฟ้อนมาด้วยเนาะ อันผู้นะครับ ครับผม ปอหลวงเล็กมาต้มผาบด้วยเด้อ ปอหลวงเล็ก ครับ พี่นันเพชรเขา ครับ ผมจะฟังอยู่นะครับ เอามาครับ ต้มผาบ ยินดีครับ พระอาจารย์ครับ ยินดีพี่อ้ายนักๆ เด้อ โธ่ ครับ แต่ว่าไม่ได้มาสักคำนะครับเนาะ แต่ว่าตุลุงก็มานะกะ ปอหลวงปอสมควรเขายังโทรมาอยู่เนาะ อ๋อ ครับ มัน อ๋อ มันขาดๆ หายๆ น่ะว่ะ มันบัดมากไปได้นะครับ แต่ว่า ได้กะว่าเน็ตระดับปินใจเนอะ ครับผม อันนี้ชัดเจนนี่เนาะ ครับ กราบนมัสการครับ เจริญปอน พี่อ้ายเนอะนี่นะ เปิ้นปินนักข่าวด้วยนะ ดังเปิ้นตะบอก เจริญปอน เลยจ้า ตุลุงเจ้า ฟังอยู่เนอะ แม่เรือนแสนตอเนาะ เออ มา เจ้า เออ แม่ ชัด เจนดีเนอะ เออ ดีกะ แม่เรือนแสนตอ ฟัง เจ้า ตลอด กำลัง เนาะ ใจตุลุงเนอะ โอ้ อยู่ดีมีสุขนะแม่เรือนเนอะ เจ้า เจ้า โอ้ เจ้า สา ธุ ขอบคุณค่ะ เจ้า สาธุ เจ้า ตุลุงก็ฟังกู้ตูนกู้องค์อะนะ เปิ้นออกรายการ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ติดแล้ว ติด แล้ว โอ้ หลวงพ่อกฤษเนาะ บ้านอาจารย์บรรยงไม่ธรรมดานะ นั่นกะ นั่นกะ และผม นั่น ว่าจะขออภัยอาจารย์ด้วยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อา จารย์บรรยง ถ้าพูดผิดก็ขออภัย บ้านที่ไม่ควรไปคือบ้านที่มีแม่เล้า โอ้ ท่านมีความสามารถหลายอย่างนะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเป็น โอ้ สุดยอด เลย นักเทศน์ด้วย อาจารย์เนี่ยต้องลองนะ เป็นหนึ่งไม่ได้นะ อาจารย์ ใช่ ใช่ อาจารย์ยงอะ ให้อาจารย์ เป็นผู้นำบุญ อาจารย์อะไรนะ อันยิ่งใหญ่นะ เป็นประธานแล้วก็เป็น ผอ. ด้วย อาจารย์ยิ่งกว่าอาจารย์นะ เขาละเอียดอะ เขานุ่มนวลอะ เขานุ่มนวล อาจารย์ก็เก่ง เก่งเรื่องเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ครับ พูดอยู่เรื่อยๆ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ครับ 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 ไหว้สาครับ หลวงพ่อครับ อากาศมันก็มีเป็นธรรมดา เก๊าไม้เก๊านี่มันมีตึงแกน ตึงเปิก ตึงปี้ ตุลุงนี่เนี่ย ปิ้นเปิก มันว่าเปิกนอกนะ ตุลุงนะ อันนี้ปิ้นอันเปิกนอก เปิก ต้นไม้ถ้ามีเปิกก็บ่ได้ ถ้ามีกะเปิกกะปี้ แกนมันมีก็อยู่บ่ได้ ลุ่มเดียวปัดอะเนาะ มันก็สูนกันไปอะ ศรัทธาเนาะ นะ มันมีหลากหลาย คนเฮาแต่มันเหมือนกันหมด มันก็แผกกันไปพองกันนะ เจริญปอน รักษาเจ้า คุณลุง แม่ลุง แม่อยู่ไหน แม่เอ้ย วังมนเจ้า วังเหนือ แม่เอ้ย วังมน วังเหนือเนาะ เจ้า แม่ฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า ฟังกับเจ้ามาแล้ว เออ ดีกะ ก็จะไปเหมือนกันนะเจ้า มาต่อวันที่ 9 นะ มาเถอะเด้อ เจ้า ไปกับแม่แก้วนะเจ้า โอ้ เดี๋ยวแม่แก้วโอดหลังนะกะ เจ้า อยู่บ้านไกลกันเนาะ อยู่วังมนเจ้า ผ่านไปแหมสองบ้าน อ๋อ ผ่านขึ้นมาวังมนสองบ้านเจ้า มาหมดกะ อันปอทันเขา แม่หล่าเขา บ่อนก็มาหมดนะ วังมนนะ แม่ปุณณะ นั่นหลวงมนต์นี่ บุญกล้าเจ้า เออ อันนั้นไหนอะ ปอบุญทันเขาน่ะ ปอบุญทัน ปอมัน แม่หล่า เออ เขาน่ะ ผู้อัน อันนี้ ผู้ เปิ้น วังใต้เปิ้นกำใจ เคยไปสันเพลที่บ้านเปิ้น ไปด้วยท่านพระครูอะ เจ้า เจ้า เออ ให้กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ ยินดีหลายๆ นะแม่เนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า เอ้า มาน้ำสายหนึ่งได้อยู่นะ ก็กำเดียวช่วงที่สอง ตุ๊ลุงก็จะได้เล่านิทานพอง แล้วก็เปิดสายรอบสองแถมเนาะ อันรอบสองก็ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็จบสองทุ่มก็ต่อรายการ ธรรมะจากยอดดอยเนอะ ดำเนินรายการโดยท่านพระอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท เปิ้นก็เดินตางมาแล้วยังบ่ถึงดีเด้อเนาะ ในเมตตาธรรม วัดพุทธศรีคีรีเนอะ แล้วก็ท่านพระครูสถิตสารคุณนะ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าวัดวัดหนองผาขาว แล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เนาะ สามตนก็เนอะกำเดียวนะ ถ้าไปพลาดเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงก็ซอฟังไปนะ เอา ศรัทธาเอาเฮ็ดตาอีกก่อน ก็เดี๋ยวมาปะกันตามกำเนาะ แต่เจ้าก็มีแม่แก้วโอดลาง แม่สายทอง ห้วยการ ปี้อ้ายจากปะจันเนอะ แม่เรือนแสนต่อ หลวงพ่อกฤษปางโมก พุทธอุทยานปางโมก แม่เอื้อยวังมนวังเหนือเนอะ ก็เดี๋ยวก็โทรมารอบสองแถมเนาะ ศรัทธา อ้าว พักก่อน ก็เดี๋ยวฟังข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ เจริญปอน